Jòdla, an ka montré zòt plizyè mo pou di lè ou vwè on biten tini on bidim distans épi on dòt. An sav zòt tini on larèl pou sèvi épi lwen, mé lè biten-la lwen toubòlman, zòt kapab di miklon, nòlfòk, tòtòl, chakalamanboundouk. Misyé té ka rété a nòlfòk, sitèlman lontan mwen pran pann avan rivé a kaz a-y. Épi apré, lè sé a nòlfòk toubòlman, ni on mo èspésyal, woulkoukouvyou. Dè ou vwè yo voyé-y woulkoukouvyou pou moun pò jen wouvwè-y. Bout a sa on moun ka vwè lè i ka gadé lwen, sé sa yo ka kriyé larèl miklon, lorizon. Pou fini épi sa, lè ou vwè on moun ka tjenbé on distans èvè on dòt biten oubyen on dòt moun, i ka mété-y an bout a gòlèt. Konyéla sa ja fin, kifè adan on dòt solèy.